E hoa here mā, ʻia ora na tātou i te fārereiraʻa faʻahou i teie mahana. Tē ʻoaʻoa nei te ʻāʻau nō te mea, ʻua hōroʻa mai te Atua i te hora nō tātou, e te fānaʻo i te tuatāpaparaʻa i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa i teie poʻipoʻi. Nō reira, ʻoutou tē ʻāpeʻe mai nei i teie faʻanahoraʻa, e i te vāhi tei reira ʻoutou i te ʻāpeʻeraʻa mai, fāriʻi mai tō mātou nei tāpaʻo aroha, e te tāpaʻo aroha o te Atua. Hoa here mā, teie faʻanahoraʻa tā tātou, tuatāpaparaʻa tā tātou, mea faʻaharuharu ïa i te ʻoutou e nehenehe e tāniuniu mai, ʻāreʻa rā te mau taʻata o tē ʻāpeʻe mai nā niʻa i te rēni natirara i Pōrīnetia nei, ʻaore rā i rāpae au ia Pōrīnetia, ʻo tā mātou e faʻatae atu nei i te tāpaʻo aroha, e nehenehe ʻoutou e pāpaʻi mai i tō ʻoutou manaʻo, i muri mai ïa i reira tuatāpapahia atu ai tō ʻoutou nei mau manaʻo. Faʻatae tātou i te tāpaʻo aroha nā mua roa i tō tātou nei haʻapaʻo pitopito, nō te mea i raro aʻe hoʻi, e nehenehe ʻoutou e fānaʻo i te parau a te Atua e haʻapurorohia atu. ʻOia hoʻi tō tātou nei taeaʻe ia Mauna. E tē vai atoʻa nei e piti tāvini nō te Atua atoʻa, mai te mātau mai inanahi mai ā hoʻi, ʻoia ïa tō tātou ʻorometua Manate, e tō tātou taeaʻe Anselme. Haere rā tātou i niʻa i tō tātou nei ʻorometua Manate. ʻOrometua Manate, e aha te huru, ʻia ora na? E, ʻia ora na maitaʻi, e vahine Adeline, tae noa atu ia ʻoe Mauna, tō tātou fārereiraʻa, tae noa atu tō tātou tāvini ia Anselme. E hau atu rā, tātou pauroa tē faʻaroʻo mai nei, teie nei haʻapurororaʻa nā tātou, teie mau tuatāpaparaʻa, teie mau ʻāparauraʻa, ʻia riro teie nei mai inanahi nei ā, e tae noa atu mai te ʻōmuaraʻa o teie hepetoma, i roto ā tātou i te parau a te Atua, ʻo tā tātou e heheu, e ʻo tā tātou atoʻa ïa i tuatāpapa, i haʻapiʻi te parau nō tō tātou oraraʻa i teie mahana. Nō reira, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa o teie mahana. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, e fāriu tātou i niʻa i tō tātou nei taeaʻe ia Anselme. Anselme, ʻia ora na, e aha te huru? Vahine Adeline, maitaʻi roa te fārereiraʻa, e māuruuru atoʻa te fāriʻiraʻa mai, i niʻa i te tahua nō te reo tiʻaturiraʻa. E tē faʻatae atoʻa nei au te tāpaʻo aroha i tō tātou mau hoa, mau taʻata tupu atoʻa, e faʻaroʻo tāmau mai nei i teie mau tuatāpaparaʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati. E nā te Atua tātou pāʻatoʻa e tauturu mai. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme. Hoa here mā, ʻoutou tē pāpaʻi mai i tō ʻoutou nei mau manaʻo inanahi rā, ʻaore i muri atu, fāriʻi mai tō mātou tāpaʻo aroha e tē haʻamāuruuru ʻoutou i te pāpaʻiraʻa mai i tō ʻoutou nei mau manaʻo. Tā tātou nei, faʻahaʻamanaʻo faʻahou atu, tā tātou nei tumu parau rahi nō teie tuatāpapa, nō te mea tē fātata atu ra tātou i te hopeʻa o te tuatāpaparaʻa o teie tuatāpapa. ʻOia hoʻi, hiʻoraʻa, hōhoʻa, taipe, nāhea ia tuatāpapa i te parau tohu. E tā tātou nei tumu parau tē faʻahaʻamanaʻo faʻahou-atoʻa-hia atu ra, nō te hepetoma, ʻoia ïa te mau tāpaʻo faʻaara. E tā tātou ʻīrava tumu, tō roto noa hoʻi ïa i te Timoteo 2 i te pene 1, i te ʻīrava 7, e tē taiʻohia atu te reira, e ʻere hoʻi i te ʻāʻau taiā tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou. I te ʻāʻau itoito rā, e te aroha, e te haʻapaʻo maitaʻi. Nō reira, hou tātou e haʻamata atu ai i tā tātou nei tuatāpaparaʻa, tāparu nei au i tō tātou nei taeaʻe Anselme, nāna ïa e pūʻohu mai tātou i roto i te pure. Māuruuru maitaʻi. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, haʻamaitaʻi rahi ā mātou iā ʻoe, nō te ora tā ʻoe e faʻafānaʻo nei iā mātou i teie mahana ʻāpī. E māuruuru atoʻa nō teie taime e nehenehe mātou ʻia heheu, ʻia tuatāpapa i tā ʻoe nei pāpaʻiraʻa moʻa. Mai reira mai hoʻi ʻoe i te haʻapiʻiraʻa mai iā mātou, e faʻatae mai i tā ʻoe mau aʻoraʻa, mau faʻaʻiteraʻa, i te mau ʻēʻa e au iā mātou ʻia rave, e te mau parau atoʻa e tupu ra i roto i tō mātou oraraʻa nei. Tauturu mai rā iā mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia heheu te reira. E haʻamaitaʻi atoʻa mai tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, mau taʻata tupu atoʻa, e ʻāpeʻe mai nei i teie tuatāpaparaʻa. E maitaʻi nō mātou pāʻatoʻa, i roto i te aroha here rahi o Ietu Metia tō mātou Faʻaora, tei pohe nō mātou taʻata hara nei. E tāparu atu e mātou i teie pure. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi tō tātou nei pure. Fāriu nei au i tō tātou nei ʻorometua, nō te mea inanahi ra ʻua tuatāpapa mai tātou i te upoʻo parau, ʻoia hoʻi, haʻamori i te tiʻi, te tuhaʻa mātāmua. Nō reira, nā tō tātou ʻorometua Manate e review mai i te reira tā tātou i tuatāpapa mai inanahi ra. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. E, māuruuru maitaʻi tuahine Adeline. Inanahi ʻua tuatāpapa tātou te parau nō taua tiʻi, ʻo tei haʻamorihia, ʻo tei piʻihia i te ariʻi, i te mau feiā atoʻa, e ruru mai i niʻa iho i teie fenua, ʻia nehenehe ʻoia ʻia tāhopu i mua i teie nei tiʻi. Teie rā, i roto i te mau mea atoʻa tā teie nei ʻīrava e faʻaʻite nei, mai te ʻōmuaraʻa o teie nei, tē tuatāpapa nei tātou te parau nō te mau ʻohipa e tupu nei i roto i teie nei ao tō tātou, i roto hoʻi rā i teie nei tau hopeʻa. E ʻua iriti tātou i teie nei haʻapiʻiraʻa Tāpati nō te hepetoma, nā roto i te tuatāpaparaʻa, te faʻanahoraʻa, i te parau nō tō teie nei ao, nā roto ia i te tahi ʻōrama, nā roto i te tahi taʻoto, tā te ariʻi Nepukaneta, i faʻaʻitehia mai e te Atua, nā roto i teie nei tiʻi. E i roto atoʻa i teie nei faʻanahoraʻa tā te Atua, ʻua ʻōpua atu ra te ariʻi e haʻamau hōʻē tiʻi nōna. Maoti rā, i roto i te parau a Taniera i te ariʻi, tē faʻaʻite nei Taniera i te ariʻi ē, ʻo ʻoe te upoʻo ʻauro. Terā rā, i roto i te feruriraʻa o te ariʻi, ʻaita ʻōna hinaʻaro e fāriʻi i teie parau, hinaʻaro ʻōna ʻo ʻoia anaʻe te ariʻi o teie nei ao, tae noa atu i te hopeʻaraʻa. ʻUa ʻite rā tātou ē, i roto i tō tātou oraraʻa, e ʻere paʻi tō tātou oraraʻa i te mea maoro i roto i te tahi tau hopeʻa, ʻaore rā te tahi tau mure ʻore. ʻAore rā tē ʻite nei tātou ē, tē vai ra te tahi ʻāʻau ʻetaʻeta, te tahi ʻāʻau miʻimiʻi i roto i te ʻāʻau o teie nei ariʻi. I muri mai, i tōna haʻatiʻaraʻa mai teie nei tiʻi, ʻua haʻamau ʻōna te mau feiā atoʻa, ʻua haʻamau ʻōna hōʻē ture mā te parau ē, e au ia rātou ʻia tūturi rātou i mua i teie nei tiʻi, nō te haʻamori iāna, haʻamori i te i te ariʻi. E, i roto pū i teie mau feiā, e parau paʻi tātou ē, ʻua ʻī te taʻata, tē vai ra te mau ʻētene, tē vai ra te mau feiā hoa nō Papuronia, e tē vai atoʻa ra te mau ʻāti Iuta, nō te mea te mau ʻāti Iuta, ʻua ʻāfaʻi-tītī-hia rātou mai tō rātou iho fenua, mai Ierutarema, ʻāfaʻi-tītī-hia rātou i taua fenua ra nō Papuronia. E i roto pū ia rātou, i roto pū i teie mau ʻāti Iuta, e toru anaʻe ʻāti Iuta i roto i teie nei tuatāpaparaʻa tā tātou inanahi nei, i ʻitehia mai ē, ʻo rātou anaʻe tei haʻamau i tō rātou tiʻaturiraʻa, e tō rātou faʻaroʻo i te ture a te Atua. ʻOia mau teie nō taʻata toʻotoru, mau hoa teie nō Taniera, ʻo Tatarata, ʻo Meteta, e ʻo ʻApeteneto. Teie mau feiā, mau feiā atoʻa tei, mau ʻāti Iuta teie ʻo tei mataʻu i te Atua. E tō rātou oraraʻa, ʻua tuʻu rātou i tō rātou taʻatoʻaraʻa nō te Atua. E riro tātou i te ʻite ē, tē vai ra te tahi mau taime i roto i tō tātou oraraʻa, te tahi mau faʻanahoraʻa, e nehenehe haʻataupupū i tō tātou tiʻaturiraʻa i te Atua mana hope. Nō reira, te mea ia tā tātou i tuatāpapa inanahi nei, e ʻo tā tātou atoʻa ia e faʻanaho ā hau tuatāpapa i teie poʻipoʻi. Nō reira, terā ia te tahi mau manaʻo haʻamanaʻoraʻa nō tātou, i te mea tā tātou i tuatāpapa iho nei inanahi nei, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, te parau nō te faʻanahoraʻa, te parau nō te mana, ʻaita atoʻa e mana tō te taʻata, maoti rā, tei roto ia i te Atua. Tā tātou rā i teie mahana, e tautoʻo tātou i niʻa iho i te parau tāna i faʻahiti i roto i tāna parau, nō te mea e rāveʻa faʻahou ā tā te Atua nō tātou tātaʻitahi i roto i tō tātou oraraʻa. Nō reira, terā ia te tahi mau manaʻo faʻahaʻamanaʻoraʻa i te mea tā tātou i tuatāpapa inanahi nei. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, nō teie nei review-raʻa mai. Hoa here mā, faʻaroʻo maitaʻi ʻoutou i te tāvini o te Atua, i te review-raʻa mai te upoʻo parau tā tātou i tuatāpapa mai inanahi ra. Tā tātou taiʻoraʻa mātāmua nō teie nei taime, tō roto ia i te Taniera pene 3, ʻīrava 15. Taniera pene 3, ʻīrava 15, tē nā ʻō ra, e taiʻo atu vau. E tēnā na, ʻia ʻite ʻoutou i te ʻoto o te pū, e te vivo, e te tinura, e te tāpata, e te nāpara, e te tumefonia, e te mau mea e faʻaʻotohia ra, tē tīpapa ra ʻoutou i raro, tē haʻamori ra i te hōhoʻa i hāmanihia e au nei. ʻUa tiʻa ïa, ʻia ʻore rā ʻoutou ʻia haʻamori ra, i taua hora ra ʻoutou e hurihia ai i roto i te umu auahi ura ra. E ʻo vai te Atua e faʻaora iā ʻoutou i tōʻu nei rima? Te piti o te taiʻoraʻa, haere mai tātou i roto i te Apotarupo i te pene 13, e te ʻīrava 15. E taiʻo atoʻa atu i te reira. E tiʻa hoʻi iāna ʻia hōroʻa i te aho nō taua hōhoʻa o te puaʻa ra. E ʻia parau noa mai hoʻi taua hōhoʻa o te puaʻa ra, e ʻia pohe hoʻi iāna te feiā atoʻa e ʻore e haʻamori i taua hōhoʻa o te puaʻa ra. Teie te uiraʻa, te taeaʻe Sam, e aha te tūʻatiraʻa e ʻitehia ra i roto i nā faʻaueraʻa e piti, ʻoia hoʻi, te haʻamoriraʻa i te tiʻi ʻauro, e te haʻamoriraʻa i te hōhoʻa o te puaʻa? E aha te haʻapiʻiraʻa faʻaitoito e au ʻia tāpeʻa mai i roto i te huru o nā taureʻareʻa e toru? Māuruuru maitaʻi. ʻOia mau, tuahine Adeline, te mau parau faufaʻa rahi atoʻa ïa e hōroʻa mai e tauturu ai tātou i teie anotau nei. I roto i terā, te Taniera i te pene 3, e te ʻīrava 15, tē ʻite ra tātou, e haʻapoto noa te manaʻo, te ariʻi ʻo Nepukaneta, i muri aʻe i tōna faʻatiʻaraʻa i tāna tiʻi ʻauro, mai te upoʻo e tae roa mai i te puʻe ʻāvae, e tē ani ra ʻoia ʻia haʻamorihia, ʻia tāhopu te mau taʻata atoʻa i ʻāmui mai i niʻa i taua mahora rahi ra, ʻia nehenehe rātou ʻia tīpapa i raro. E mai tā ʻoe e taiʻo mai ra, e te taime ʻia ʻite ʻoutou te ʻoto o te pū, e te mau mea atoʻa e faʻaʻotohia ra, tē tīpapa ra ʻoutou i raro e haʻamori. Teie hoʻi te parau nō te haʻamoriraʻa. E nehenehe nō te tīpapa noa nō te faʻaturaraʻa i te tahi tuhaʻa ʻohipa, e tei roto atoʻa ra te parau nō te haʻamoriraʻa, teie aniraʻa tā te ariʻi ʻo Nepukaneta e faʻatae ra i teie nahoʻa rahi taʻata. E tīpapa, e haʻamori, e te vāhi faufaʻa rahi atoʻa ra tā tātou i tāpeʻa mai, tē nā ʻō ra, e pae hopeʻa o te ʻīrava, ʻia ʻore rā ʻoutou ʻia haʻamori i taua hōhoʻa, ei taua hora ra ʻoutou e hurihia ai i roto i te umu auahi ura ra. Nō reira, ʻaita noa i ani noa e haʻamori, ʻia ʻore rā te taʻata e haʻamori, e hurihia i roto i te umu auahi. E parau ïa nō te haʻapohe i te feiā tē ʻore e fāriʻi e haʻamori. Teie te aniraʻa ïa, e te tahi manaʻo nō te ariʻi ʻo Nepukaneta i terā ra tau iā Taniera. E hoʻi anaʻe mai tātou, mai tā tātou e faʻahiti na i te tumu parau, e mau hiʻoraʻa teie tō te Faufaʻa Tahito, e mau faʻahohoʻaraʻa tā te Faufaʻa Tahito, e taipe, e faʻaʻite atoʻa mai iā tātou te mau ʻohipa e tupu ʻia tae i te anotau hopeʻa o teie nei ao. E roto i te Apotarupo, i te pene 13, i te ʻīrava 15, tā ʻoe i taiʻo mai ra, tē ʻite atoʻa ra tātou terā manaʻo, terā ʻōpuaraʻa, terā tītauraʻa. E mai tā te ʻīrava 15 e parau ra, Apotarupo, pene 13 i te ʻīrava 15. E tiʻa hoʻi iāna ʻia hōroʻa i te aho nō taua hōhoʻa o te puaʻa ra. Teie, i ʻō nei te parau ra e hōhoʻa. ʻAita i parauhia e tiʻi, mai tē vai ra rā te hōʻē hōhoʻa, hōʻē tiʻaraʻa, tē au atoʻa te taʻata nei ʻia tāhopu. E ʻia tiʻa hoʻi iāna ʻia hōroʻa i te aho nō taua hōhoʻa o te puaʻa ra, e ʻia parau noa mai hoʻi i taua hōhoʻa o te puaʻa ra, e ʻia pohe hoʻi iāna te feiā atoʻa e ʻore e haʻamori i taua hōhoʻa o te puaʻa ra. I ʻō nei, tē hoʻi faʻahou mai ra te manaʻo nō te parau o te haʻamoriraʻa. Nō reira, te vāhi e tūʻati ra i roto i tā Taniera i te Faufaʻa Tahito, e tā te Apotarupo i te Faufaʻa ʻĀpī, e parau ïa nō te haʻamoriraʻa, e tāhopuraʻa, e fāriʻiraʻa i te hōʻē, te anotau iā Nepukaneta, e tiʻi rahi ïa tāna i haʻamau, e tiʻi ʻauro, mai te upoʻo haere mai te puʻe ʻāvae. I roto i te Apotarupo, e faʻahohoʻaraʻa, e tē vai nei te hōʻē hōhoʻa, e tuʻuhia mai i mua i te mau taʻata atoʻa i te ao nei, e mā te aniraʻa, terā mana, ʻia tāhopu, ʻia haʻamori. E i ʻō nei te parau ra paʻi i te ʻīrava 15, e tiʻa hoʻi ʻia hōroʻa i te aho i taua hōhoʻa o te puaʻa ra. E te tahi taime, e tapitapi, e feaʻa tātou i niʻa i te parau nō roto mai i te Pīpīria, te parau paʻi nō teie puaʻa. E aha paʻi te puaʻa? Teie, te tahi taime e hiʻo taʻa ʻē tātou i teie mea taʻo nei, puaʻa. Tē ʻite ra tātou, i roto i te Faufaʻa Tahito, i roto hoʻi ra i te Taniera i te pene 7, i roto i teie pene tāʻatoʻa, ʻua faʻahohoʻahia te mau pātereia, te mau mana faʻatere i terā ra anotau, i te tahi mau ʻānimara, i te tahi mau puaʻa. E riona ānei, e tāpā ānei, e nemera ānei. Nō reira, ia parau mai te ʻApotarupo i te parau nō te puaʻa, e faʻaʻite mai ra ia tātou, tē vai nei te hōʻē mana, ia tae te hōʻē taime, e tiʻa mai ʻōna, ia nehenehe ʻōna ia haʻamorihia, e haʻavī ʻoia, e faʻatere ʻoia i tōna mana, i tōna tiʻaraʻa faʻatere. Nō reira, te tahi faʻaauraʻa tāʻu e ʻite ra, te haʻapiʻiraʻa ra tā te Faufaʻa Tahito i hōroʻa mai, ʻoia hoʻi teie nā taʻata ʻāpī e toru, tei mau pāpū i tō rātou tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, ʻeiaha ra e haʻamori i te hōhoʻa o te puaʻa, ʻeiaha ra e haʻamori i te tiʻi a te ariʻi ʻo Nepukaneta, ia haʻamorihia rā te Atua mana hope, tei hāmani i te raʻi, i te fenua, e te mau ʻī atoʻa i te fenua nei. ʻO ʻoia te au ia haʻamorihia, ia tāhopuhia, e ia faʻaturahia. Te tahi manaʻo tōʻu, tē manaʻo nei, e te mau taureʻareʻa, ʻua mau pāpū, e te piʻiraʻa atoʻa ia nō tātou i te anotau hopeʻa nei, ʻo vai tā tātou e haʻamori? Haʻamori ānei te hōhoʻa tā teie ʻānimara, tā teie mana, tā teie puaʻa e hōroʻa mai, ia tāhopu te taʻata i raro, ʻaore rā, e haʻamori tātou i te Atua mana hope, tā tātou e heheuhia mai, mai roto mai i te mau Pāpaʻiraʻa Moʻa? Te tahi manaʻo, tuahine Adelaide, māuruuru. Māuruuru maitaʻi, te taeaʻe Sam, māuruuru maitaʻi nō teie mau manaʻo haʻamāramarama mai. Haere tātou i mua, ʻApotarupo pene 13, mai te ʻīrava 11 tae atu i te 17. Hoa here mā, i te taiʻo pūruhia atu nō te poto atoʻa o te taime, e nō te rahi o te manaʻo atoʻa. Taiʻo atura vau i te ʻīrava 11, 16 e te 17. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 11: E ʻite atura vau i te hōʻē puaʻa i te haereraʻa mai, mai roto mai i te fenua nei. E piti ōna tara, mai tō te ʻārenio ra, e mai tō te teni ra tōna reo. ʻĪrava 16: E faʻatāpaʻo ʻoia i te taʻata atoʻa i te tāpaʻo, te feiā rarahi, te taʻata riʻi, te feiā taoʻa e te feiā taoʻa ʻore, te tiʻamā e te tāvini, i roto i tō rātou rima ʻatau, e ʻaore rā i niʻa i te rae. E ʻeiaha roa te hōʻē taʻata ia hoʻo atu i te taoʻa, e ia hoʻo mai hoʻi, maori rā ʻo te taʻata tei iāna taua tāpaʻo ra, e te iʻoa o te puaʻa ra, e te taiʻo o taua iʻoa ra, taua iʻoa nōna ra. ʻOrometua, te uiraʻa, ʻorometua Manate, e aha te au ia māramarama i roto i te mau ʻīrava nō te hōʻē puaʻa, i te haere mai, mai raro mai te fenua nei, e piti ōna tara, mai tō te ʻārenio ra, tōna rā reo, mai tō te teni ia? Māuruuru, ʻorometua. E, māuruuru maitaʻi. Tē haʻapāpū nei te Pīpīria ia tātou, i roto hoʻi rā teie nei ʻApotarupo i te pene 13 ā, i roto hoʻi ia te ʻīrava o i taiʻo iho nei. Teie rā, i roto i teie pene parau, e faʻahitihia nā puaʻa e piti. A tei, mea i roto hoʻi ia te mea tāʻu e taiʻo iho nei, teie puaʻa tei maraʻa mai, mai te fenua nei. E ʻite tātou i te tahi haʻapāpūraʻa tā te Pīpīria ē, tē vai ra hōʻē puaʻa tei tiʻa mai, mai roto mai, ʻaore rā, mai niʻa mai teie nei fenua. E, ʻua ʻite tātou ē, te fenua, e haʻapāpūraʻa ia tātou ē, i roto i te parau tohu, nō te miti, te pape, te papa, ā? E faʻahōhoʻahia teie i te tahi nūnaʻa. Nō te mea rā, tē faʻahitihia nei te Pīpīria nō teie ia puaʻa ʻo tei tiʻa mai, mai niʻa iho mai te parau nō te fenua, taipe teie nō te tahi vāhi, ʻaore roa i rahi te taʻata, ā? I te tahi fenua, ʻaita i rahi roa te taʻata. I te mea rā ē, te tahi atu paʻi, tē vai atoʻa ra te tahi puaʻa ʻo tei tiʻa mai, mai roto mai te miti. Terā rā, tē ʻite nei tātou ē, te miti, haʻati aʻe tō tāua fenua i te mahana, ʻua haʻatihia teie nei fenua tō tātou, teie nei ao tō tātou, i te pape, i te miti. Faʻahitihia ra ia te parau ē, mea rahi aʻe te taʻata, mai roto mai teie nei puaʻa. I roto rā teie, ʻaita i rahi roa, mea iti roa. Terā rā, e mana atoʻa tōna, e? E te parau tē faʻahiti-atoʻa-hia ra ē, e piti tara tōna. Te tara, teie piti tara tōna, mai te mea rā ē, e hōhoʻa teie nō te tahi ʻārenio. Tōna auraʻa, e faʻaʻite mai ʻōna i tōna hōhoʻa, i tōna huru, mai te mea rā ē, e marū teie, ʻaore rā e faʻanahoraʻa marū teie, ʻo tei arataʻihia i roto i te oraraʻa Teretetiano. Terā rā, te vāhi peʻapeʻa, tōna vaha, e parauparau ʻōna mai te teni ra te huru. Tōna auraʻa, mai iā Tātane ra. E hōroʻahia atu i te tahi mana hope i roto iāna, ʻia nehenehe ʻoia ʻia paraparau mai iā Tātane ra. Tē ʻite ra tātou ē, e piti huru taʻa ʻē teie. Tē vai ra te tahi mau haʻapiʻiraʻa e au iā tātou ʻia hiʻopoʻa maite i roto i tō tātou oraraʻa, i roto i te parau a te Atua, ʻia nehenehe atoʻa tātou ʻia taiʻo i te Pīpīria, nā roto i te arataʻiraʻa a te Vārua Maitaʻi. E i ʻō nei, tē ʻite nei tātou ē, tē faʻaʻohipa nei ʻoia i tōna pūai, i tōna mana hope, i niʻa iho i te puaʻa mātāmua, e faʻaʻohipa atoʻa ʻōna i te tahi faʻanahoraʻa taʻa ʻē, maoti rā, ʻia nehenehe te taʻatoʻaraʻa o te taʻata ʻia haʻamori ʻoia i taua puaʻa ra. Nō reira, i teie mahana, tuahine Adeline, tē faʻahiti, ʻaore rā, tē faʻaʻite huʻahuʻa nei te Pīpīria iā tātou ē, teie puaʻa, ʻo tei faʻarirohia, ʻo tei faʻahōhoʻahia i te tahi mana i te pae, nā e puna, i te pae faʻaroʻo, ā? E mana rahi tōna i te pae faʻaroʻo, e mana rahi tōna i te pae poritita. Te tahi rā poritita taʻa ʻē, te tahi poritita e ʻere paʻi mea nā roto i te pūai mai te mau tamaʻi rahi, ā? Mea nā roto rā i te marū, mea nā roto i te faʻaʻohiparaʻa i te mea o te ʻohipa teretetiano. E tē ʻite nei tātou ē, nā roto i terā faʻaʻohiparaʻa, tē paraparau nei ʻoia mai iā Tātane ra i te huru. Mai iā Tātane i faʻahema iā ʻĀtamu rāua ʻo Eva i roto i te ʻō ʻo Etene. Ā? Nō te mea, te parau a Tātane i roto i te ʻō ʻo Etene, mea taʻa ʻē i te parau a Tātane, mea taʻa ʻē i te ʻohipa e tupu nei i roto i tōna feruriraʻa. Nō reira tē ʻite nei tātou ē, ʻia tae ana hoʻi te taime, ʻia tae ana tātou i te hopeʻaraʻa o teie nei ao, e faʻatupu hoʻi teie nei teni i tōna mana hope, mā te ani atoʻa i te mau feiā atoʻa ʻia tāhopu i mua i te mahana, e au te taʻata tātaʻitahi ʻia haʻamori iāna. Mai iā Nebukaneta, tuahine Adeline, faʻaauraʻa paʻi tātou i teie nei parau, i teie nei puta ʻApotarupo, e tae noa atu i te ʻohipa i tupu i roto i te puta Taniera. Mai iā Nebukaneta, ʻua hinaʻaro ʻoia i te tāhōʻē i te mau feiā atoʻa, i te nūnaʻa atoʻa, nā roto i te aha, nā roto i te faʻaheporaʻa i te tahi haʻamoriraʻa i te tiʻi rahi, e ʻere rā nā roto i te vārua, e ʻere paʻi nā roto i te ʻāʻau o te taʻata ʻo tāna e hinaʻaro e māʻiti, mea nā roto i te faʻaheporaʻa i te mau feiā. Te ʻohipa atoʻa ïa tā teie nei puaʻa e rave nei i teie mau mahana i mua nei. ʻUa haʻamata ʻoia, e tae noa atu i te hopeʻaraʻa, e ʻite tātou i te reira, i te tupuraʻa i roto i tō tātou oraraʻa tātaʻitahi. Māuruuru maitaʻi tō tātou ʻorometua, māuruuru maitaʻi nō te reira mau manaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai ra, e haʻamāramarama i tō tātou nei mau taeaʻe tuahine ʻo tē ʻāpeʻe mai nei i teie nei faʻanahoraʻa. Haere ā tātou i mua, taeaʻe Sam, e aha te utuʻa nō te feiā i haʻamori, e i mau i te tāpaʻo a te puaʻa? E aha te utuʻa nō te feiā i haʻamori, e i mau i te tāpaʻo a te puaʻa? ʻO tē faʻahitihia te ʻApotarupo pene 14, mai te ʻīrava 9 e tae atu i te 11, e i te pene 16, e ʻīrava 2. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Sam. ʻOia mau, māuruuru tuahine Adelaide. Tē ʻite ra tātou, tē tupu ïa faʻahoʻi na mai tātou i roto i te puta Taniera, ʻo te ariʻi Nebukaneta, tāna faʻanahoraʻa, te feiā noa atu e ʻore tāhopu, e ʻore tīpapa, e ʻore haʻamori i te tiʻi tāna i hāmani, e hurihia i roto i te umu auahi. Nā Nebukaneta terā. E tae noa mai i roto i te ʻApotarupo pene 13 tā tātou e hiʻo aʻe nei, i te ʻīrava 15, hōʻē ā manaʻo, te feiā atoʻa e ʻore e tāhopu, e ʻore e haʻamori i te mana o te puaʻa, e te mana pūai e faʻatere mai nei, e haʻavī ra i te oraraʻa faʻaroʻo, ʻia ʻore ʻia faʻaturahia, e huri atoʻahia i roto i te auahi, ʻia au te faʻaʻiteraʻa a te ʻApotarupo pene 13 e te ʻīrava 15. ʻĀreʻa rā, tā ʻoe uiraʻa, e aha paʻi ïa te utuʻa e tae mai nō te feiā e haʻamori? Te feiā paʻi e haʻamori i taua hōhoʻa o te puaʻa ra, ʻaore rā mai te feiā e haʻamori iā Nebukaneta. E rave mai vau terā ʻīrava ra, te ʻApotarupo i te pene 16 e te ʻīrava 2. Tē nā ʻō ra, ʻua haere mai ra te hōʻē merahi, ʻua niniʻi mai ra i tāna ʻāuʻa i niʻa iho i te fenua. Tupu ihora te taʻata atoʻa i te fēfē ʻino māuiui, tei tāpaʻohia i te tāpaʻo a te puaʻa, e te feiā i haʻamori i tōna ra hōhoʻa. Te ʻōpuaraʻa teie mai nā teie puaʻa nei, te feiā e ʻore tāhopu i raro aʻe i tāna faʻanahoraʻa, e hurihia i te auahi, e haʻamouhia rātou. Faʻaara mai nei rā te Pīpīria ia tātou ē, te feiā rā ʻo tei fāriʻi e haʻamori i taua hōhoʻa ra, e haʻamori i taua tāpaʻo ra, terā ia tā rātou, tā te ʻīrava 2 e hōroʻa mai ra. E, tē nā ʻō ra, tupu ihora te taʻata atoʻa i te fēfē ʻino māuiui, tei tāpaʻohia i te tāpaʻo a te puaʻa, e te feiā i haʻamori i tōna ra hōhoʻa. Nā vai terā faʻautuʻaraʻa? Nā te Atua ia, tē parau ra te ʻīrava, te ʻīrava 2, ʻua haere mai ra te hōʻē merahi, ʻua niniʻi mai ra i tāna ʻāuʻa. Terā ia i roto i te ʻīrava 16, i te ʻīrava 2 ia. E hiʻo atoʻa mai tātou te hōʻē ʻīrava i roto i te Apotarupo, i te pene 19, e te ʻīrava 20. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, riro atu ra taua puaʻa ra, e te perofeta haʻavare atoʻa, ʻo tei rave i te tāpaʻo i mua iāna ra, i vare ai iāna te feiā i fāriʻi i te tāpaʻo a te puaʻa, e tei haʻamori i tōna ra hōhoʻa, i huri oraora noa hia rāua i roto i te roto auahi e te tofiri e ʻama noa ra. Teie, te tuahine Adeline, teie faʻautuʻaraʻa, nā te Atua ia. Te feiā e ʻore e haʻamori i te Atua, ʻoia mai teie nei puaʻa, e tāna ra hōhoʻa, tāna faʻanahoraʻa, tei tītau ʻia haʻamorihia ʻoia, tē vai ra tāna faʻautuʻaraʻa. Tē faʻaara mai ra rā te Pīpīria ē, tē vai atoʻa ra tā te Atua faʻautuʻaraʻa, nō taua feiā ra, ʻo tei peʻe i taua puaʻa ra, ʻo tei haʻamori i taua puaʻa, e tōna ra hōhoʻa. Te reira paʻi ia te utuʻa, tā te Atua e faʻaara atoʻa mai ra i roto i te Apotarupo. Tei haʻamori i te puaʻa, fānaʻo ia rātou i te feiā te, fānaʻo ia rātou faʻanahoraʻa te puaʻa, e haʻavīhia ia te pupu atoʻa te Atua, ʻo tei haʻamori ra i te Atua, ʻo tei peʻe i te faʻanahoraʻa te Atua, nā te Atua ia e faʻautuʻa i te feiā tei ʻore e haʻamori iāna. Te tahi manaʻo, tuahine Adeline, māuruuru. Māuruuru maitaʻi, te taeaʻe Sam. E aha te utuʻa nō te feiā i haʻamori, ʻaita e i mau i te tāpaʻo a te puaʻa, faʻaʻite mai hoʻi ra ʻoe i te reira, mai te parau atu tē vai atoʻa ra i te Apotarupo pene 14, e mai te ʻīrava 9 e tae atu i te 11, e taiʻo noa mai te tuhaʻa, tē nā ʻō ra, ʻo tei haʻamori i te puaʻa e tōna ra hōhoʻa, e tei iāna te tāpaʻo, tei niʻa i tōna rae, e ʻore ra tei te rima, e inu ia ʻoia i te uaina fāriri a te Atua ra, ʻo tei niniʻihia mā te ʻānoʻi ʻore i roto i te ʻāuʻa riri nāna ra, e e haʻamāuiuihia ʻoia i te auahi e te tofiri i mua i te aro o te mau merahi moʻa ra, e i mua hoʻi i te aro o te ʻĀrenio ra. ʻOrometua, e aha ia, ʻite mai hoʻi ra tātou i te utuʻa nō te feiā e haʻamori e tei mau ra i te tāpaʻo a te puaʻa, e aha ia te utuʻa nō te feiā i mau pāpū tō rātou faʻaroʻo i niʻa i te Atua? Nō te mea, tē vai ra te tāpaʻo a te puaʻa, tā tātou i ʻite mai hoʻi ra, tē vai ra atoʻa ānei ra te tāpaʻo a te Atua nō tōna pupu taʻata, te tāpaʻo a te ʻĀrenio nō tōna pupu taʻata? Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. E, māuruuru maitaʻi e tuahine Adeline, tē faʻahiti ra te parau a te Atua, te tahi tāpaʻo, nā hea, te tahi ʻohipa maitaʻi roa tā te Atua i faʻaherehere nō te mau feiā atoʻa ʻo tei auraro iāna, e? Parau paʻi tātou ē, mau tāpaʻo hanahana teie. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i te Apotarupo i te pene 14, ʻīrava 12, tē faʻahitihia ra, teie te faʻaoromaʻi o te feiā moʻa, ʻo tei tāpeʻa i te parau a te Atua e te faʻaroʻo ia Ietu ra. I roto atoʻa i te Apotarupo i te pene 20, ʻīrava 4, tē nā ʻō ra ē, e ʻua ʻite au i vetahi ʻē mau terōno ra, e te feiā i pārahi i niʻa iho ra. E ʻua hōroʻahia te mana haʻavā ia rātou, e ʻua hiʻo atu ra vau i te feiā i tāpūhia tō rātou upoʻo, i tāpūhia i tō rātou upoʻo, nō tā rātou faʻaʻiteraʻa i te parau ia Ietu, e nō te parau a te Atua ra, ʻo tei ʻore ia i haʻamori i te puaʻa, e tōna ra hōhoʻa, e ʻaore hoʻi i fāriʻi i tāna tāpaʻo i niʻa i tō rātou rae, e i roto i tō rātou rima. Pārahi ihora rātou i ʻō te Metia ra, mā te hau atoʻa, e hōʻē aʻera tauatini i te matahiti. Tē ʻite nei tātou ē, e piti tāpaʻo teie, ā? Tē vai ra te tāpaʻo o te puaʻa, e tē vai atoʻa ra te tāpaʻo a te Atua. I ʻō nei, tē ʻite nei tātou ē, e piti ʻohipa faʻahiahia tā te Atua e hōroʻa mai nō te mau feiā atoʻa e hinaʻaro e rave i tōna hinaʻaro, e auraro i tāna mau faʻaueraʻa. ʻA tahi roa, e faʻariro te Atua i te mau feiā atoʻa ʻo tei haʻapaʻo i te parau a te Atua, e te faʻaroʻo ia Ietu, mai te tahi mau feiā moʻa, ʻaore rā e parau tātou ē, mau peata, e mau taʻata peata. I ʻō nei, nō te Atua, ʻo vai mā teie mau feiā faʻahiahia, ʻo vai mā teie mau feiā maitataʻi, ʻo vai mā teie mau feiā moʻa? E ʻere te tahi mau feiā tei fānaʻo i te tahi mau faʻanahoraʻa taʻa ʻē i tā te taʻata i hōroʻa mai nei. Tē parau ra te parau a te Atua, te mau feiā atoʻa tei haʻapaʻo i te parau a te Atua, tei tuatāpapa i te parau a te Atua, tei ʻite te hōhonu mau o te parau a te Atua, e tō rātou ʻiteraʻa teie mau manaʻo atoʻa, hinaʻaro atu ra rātou e ʻite hōhonu mau, e aha tā Ietu Metia i rave. E nā Ietu i arataʻi ia rātou, nā roto ïa i te Faufaʻa ʻĀpī. Tē ʻite nei tāua, tātou, i roto i teie nau ʻīrava faʻahiahia roa, e piti noa ʻohipa. ʻA tahi roa, e auraroraʻa i te parau a te Atua, e te faʻaroʻo ia Ietu, e te piti, i roto i te ʻApotarupo i te pene 20, maoti rā i te pātoʻiraʻa i taua tāpaʻo ra, e haere mai nei i roto i tō oraraʻa. Mā te parau ē, eʻita mātou e tāhopu, eʻita mātou e faʻaroʻo, eʻita mātou e auraro atu i te parau a teie nei puaʻa, i te faʻahemaraʻa a teie nei puaʻa, mea maitaʻi aʻe nō mātou i te auraro i tō mātou Atua. Teie nei, tē parau-atoʻa-hia ra ē, e tāpaʻohia teie nei tāpaʻo a te puaʻa i niʻa iho i tō rae, e tō rima. E aha tōna auraʻa? Te auraʻa, mai tā tātou e tuatāpapa iho nei, e māuruuru atu ai te parau a te Atua. ʻIa parau anaʻe tō tātou rae, te mau mea atoʻa ïa tā tātou e manaʻonaʻo nei. ʻOia mau terā, ʻia manaʻo ai ē, te feruriraʻa. Te mea tāʻu e faʻaoti i roto i tōʻu nei upoʻo, i te ʻohipa tāʻu e hinaʻaro e rave. Terā te tāpaʻo a te puaʻa, ʻia nehenehe tātou e faʻahaʻamanaʻo ia tātou ē, e auraro tātou i te puaʻa. ʻA tahi ïa. I niʻa iho i te rima, te parau ïa nō te faʻaʻohiparaʻa. Faʻaʻohiparaʻa. Tā te Atua atoʻa, vahine Adeline, ʻia au i roto i te faʻanahoraʻa a Tātane, mea au nāna e rave i te ʻohipa a te Atua, i reira ʻoia i tāviri ai i te manaʻo o te Atua, e te mea atoʻa ïa i ʻitehia ra i teie mahana i roto i tō tātou nei oraraʻa. I hāmani-atoʻa-hia ïa e Tātane i te aha, i te umu auahi, nō te aha? ʻIa nehenehe e tuʻuhia te mau feiā atoʻa o tē auraro i te Atua, e tuʻu i roto i teie nei auahi. Nō te faʻaʻite ïa i tō teie nei ao ē, teie nei umu auahi, nā te Atua i hōroʻa mai teie nei umu auahi, nō te mea ʻaita ʻoutou e auraro nei i tō ʻoutou tāvini, i tō ʻoutou ariʻi. E tē ʻite nei tātou ē, teie nau ʻaito toʻotoru, teie nau taʻata ʻāpī toʻotoru, mea maitaʻi aʻe nō rātou e auraro i te Atua, i te auraro ïa, i te auraroraʻa i te taʻata, nō tātou atoʻa ïa i teie mahana. Nō reira, faʻahitihia ra te parau nō teie mau tāpaʻo, e aha paʻi ïa te tāpaʻo o te Atua? Tē vai atoʻa ra ānei tō te Atua tāpaʻo ra? ʻĒ, tē vai atoʻa ra tā te Atua. Hinaʻaro ra te Atua e tāpaʻo atu i te reira i roto i tō tātou ʻāʻau, i roto i tō tātou feruriraʻa. E nāna e faʻatupu i te hinaʻaro, e te rave ʻia au i tōna hinaʻaro. ʻIa taiʻo na vau i roto i te puta Efetia i te pene 4, e te ʻīrava 30, tē nā ʻō ra paʻi ïa te ʻāpōsetolo Paulo. Efetia i te pene 4, ʻīrava 30. E eiaha e faʻariri i te Vārua Maitaʻi o te Atua ra, i tāpaʻohia ai ʻoutou, e tae noa atu i te mahana oraraʻa ra. Maoti rā teie tāpaʻo a te Atua, nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou ē, pauroa te ʻohipa tā Ietu i rave nō ʻoe, e nōʻu, e nō tātou pauroa. E aha tā tātou faʻaotiraʻa i teie mahana? E rave noa ai tātou i tō tātou hinaʻaro, e rave noa ai tātou i te mau faʻanahoraʻa haʻapaʻoraʻa ʻore, ʻaore rā e hoʻi tātou i te Atua ra, mā te ani i te tauturu, mā te ani i te pārururaʻa i tō tātou hinaʻaro, ʻia ʻore tātou ʻia topa i roto i te mau mārei, e te mau herepata a te tiaporo. Te piti, te tāpaʻo a te Atua, maoti i roto ïa, nā roto ïa i te tāpaʻoraʻahia tātou i te Vārua Maitaʻi, e te piti, mea nā roto ïa i te auraroraʻa i tāna mau faʻaueraʻa, i roto i te aroha, e te parau-tiʻa. Terā ïa nā e piti tāpaʻo, tō te puaʻa, e tae noa atu i tō te Atua. Tē ʻite nei tātou ē, tē vai ra te aha, tē vai ra ïa i terā tiʻamāraʻa tō tātou i te faʻaoti. Hinaʻaro ānei tātou e haʻamori i te puaʻa, ʻaore rā e haʻamori tātou i te Atua. Nā tātou tātaʻitahi ra e rave i te tahi faʻaotiraʻa. Tā te Atua mea pāpū maitaʻi, tā te Atua. Tō te puaʻa atoʻa mea pāpū maitaʻi. Tei ia tātou rā teie nei te faʻaotiraʻa. Hinaʻaro ānei tātou e te ʻarenio, ʻaore rā hinaʻaro tātou e te ʻarenio tei hōpoi atu i tō tātou nei tiʻaraʻa taʻata hara, mā te faʻariro ia tātou i mau tamariʻi tamāroa, tamariʻi tamāhine nō te ariʻi, ʻaore rā hinaʻaro tātou e fānaʻo i te utuʻa o te puaʻa, tae noa atu i tōna mau tāvini atoʻa, i roto i te roto auahi, i roto ia Tehena. Māuruuru maitaʻi ʻorometua nō teie nei mau haʻamāramaramaraʻa mai. Fāriu tātou i tō tātou nei taeaʻe ʻo Sam. Te taeaʻe ʻo Sam. I roto paʻi i te mau ʻīrava o te ʻApotarupo tā tātou i tuatāpapa mai nei. E aha tā te mau faʻahōhoʻaraʻa, ʻaore rā tā te mau hiʻoraʻa, e haʻapiʻi mai ra ia tātou i niʻa i te faʻaineineraʻa faufaʻa mau i te pae vārua, nō te faʻaūraʻa atu i te mau tāmataraʻa nō te hopeʻaraʻa o te tau. Parau mau, hōroʻa mai ra ʻorometua i te tahi mau ʻāvae ia. Tei ʻō na te, ia ʻoe ra te pāhonoraʻa. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe ʻo Sam. ʻOia mau tuahine Adeline, e mea rā, ʻua ō atu ʻoe i te mau manaʻo tā te ʻorometua i hōroʻa mai ra, tei niʻa i tā tātou faʻaotiraʻa. E te parau ra nō te feruriraʻa, terā tāpaʻo i niʻa i te rae, ʻoia hoʻi e aha paʻi tā tātou faʻaotiraʻa, e aha tā tātou māʻitiraʻa, i roto i tō tātou oraraʻa, i te pae tino nei, e te oraraʻa pae mōrare atoʻa ra, e hau atu i te oraraʻa pae vārua. Nō te mea nā te parau nā te Atua e arataʻi ia tātou, i roto i te parau nō tō tātou oraraʻa pae vārua. E te faʻaineineraʻa, maori rā, ʻia ʻite pāpū tātou ʻo vai tā tātou e haʻamori. E te parau hopeʻa nō teie nei ao. E faʻaoti te parau o teie nei ao, e te parau nō te haʻamoriraʻa, nō te auraroraʻa, nō te tāviniraʻa. ʻO vai tāʻu e tāvini? Hōroʻa mai te parau nā te Atua, ʻoia te mana hope. Te aho ora tāʻu e fānaʻo nei. E ʻere nā te hōʻē ʻaivānaʻa i hōroʻa mai. E ʻere nā hōʻē mana e faʻatere i te pātireia o teie nei ao, i hōroʻa mai i te reira aho ora. Nō ʻō roa mai te Atua ra. E ʻaita tā te taʻata faʻaʻohiparaʻa e hōroʻa mai i taua ora ra. E te manaʻo nei au, ʻāhani tō tātou aho ora, e nehenehe ʻia arataʻihia, ʻaore ʻia tiʻaʻauhia e te taʻata nei, ʻua faʻaʻaufau atoʻahia tātou i te aho tā tātou e huti nei. ʻAreʻa rā, nō ʻō mai te Atua ra, ʻaita e mana e nehenehe e tāpeʻa i te reira. Nō reira, tō tātou faʻaineine ra, ʻia ʻite tātou, ʻo vai tā tātou e haʻapaʻo. Tā vai te parau tā tātou e auraro, e ʻo vai tā tātou e haʻamori. E tē ʻite ra tātou, ʻia au faʻaʻite ra ʻorometua atoʻa, e tā Pīpīria e hōroʻa mai ra, e piti mana teie e vai nei. Tē vai nei teie mana o te puaʻa, terā faʻatereraʻa. E faʻatereraʻa nā te taʻata noa te reira, e hōroʻa mai nei tāna faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe te nūnaʻa taʻata o te ao taʻatoʻa nei, ʻia peʻe i tāna faʻanahoraʻa. ʻAreʻa rā te Atua, e mana hope ʻoia, nāna i hāmani i teie nei ao, teie nei paraneta, e tiʻi atoʻa i roto ra, e tae roa mai ia tāua te taʻata nei. Teie nei, tei niʻa atu ra ia i tō tāua feruriraʻa, tā tāua faʻaotiraʻa, tā tātou māʻitiraʻa, ʻoia hoʻi i roto i te tāpaʻo, parau nō tāpaʻo nō te rima, tā tātou tāviniraʻa, ʻo vai tā tātou e tāvini, e nā hea tātou i te tāviniraʻa. Tē vai ra te parau a te Atua, e tē vai atoʻa ra teie mana, e hinaʻaro atoʻa nei e rave i te faʻatereraʻa, i raro aʻe ra, e tē faʻaʻite atoʻa ra i roto i te ʻApotarupo pene 13, tei raro aʻe taua mana ra, i te faʻatereraʻa a te teni, e ʻo vai taua teni ra, te parau ra te ʻApotarupo pene 12, e ʻo te ʻApotarupo pene 12, ʻo taua ʻōfī tahito ra ia o te tiaporo ʻoia hoʻi ʻo Tātani. Taua teni ra ia, e arataʻi ra te nūnaʻa taʻata, te mana o te taʻata nei, i raro aʻe i tāna faʻatereraʻa. ʻO vai tā tātou e māʻiti, e ʻApotarupo pene 14 ʻīrava 12, teie te faʻaoromaʻi o te feiā moʻa, tē haʻapaʻo i te parau a te Atua, ʻoia hoʻi te mau ture tā te Atua i hōroʻa mai, e arataʻiraʻa nō tōna mau taʻata o teie nei ao, e tae roa atu i te hopeʻa. Parau mau e faʻaruru paha rātou i te ʻino o te mau fifi, raro aʻe te haʻamori, raro aʻe faʻautuʻaraʻa a teie puaʻa nei, ʻareʻa rā te pae hopeʻa, ʻo Ietu tē hoʻi mai, nāna te mana hope, e nāna e faʻatiʻa faʻahou mai te feiā atoʻa i faʻaroʻo iāna ra. Te tahi manaʻo, mai te tuahine Adeline, i niʻa hoʻi te parau mau tuatāpaparaʻa iho tā tātou hiʻo aʻenei, e te mau tātararaʻa. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, ʻua haere maha roa tātou i te Roma pene 1, i te ʻīrava 18 tae atu i te 15. Terā rā, ʻeita e taiʻohia atu te taʻatoʻaraʻa, e rave noa mai au i te ʻīrava 18, te 13, e te 15. ʻUa faʻaʻitehia mai hoʻi te riri o te Atua mai te raʻi mai, i te mau paieti ʻore atoʻa ra, e te mau parau-tiʻa ʻore atoʻa a te taʻata nei, e tei tāpeʻa i te parau mau mā te tiʻa ʻore ra. Te 13, tē nā ʻō ra, ruri ʻē atu ra hoʻi i te maitaʻi o te Atua pohe ʻore ra, ei hōhoʻa hāmanihia mai te taʻata e pohe noa nei i te huru, e mai te manu, e mai te mau mea ʻāvae maha, e te mea riʻi e neʻe haere nei. Te 15, tē nā ʻō ra, nō reira te Atua i tuʻu noa atu ai ia rātou i te mau hinaʻaro faufau ra. I te mau hinaʻaro faufau ra, nā tā rātou mau vahine hoʻi i ruri ʻē i te mau mea mau ra i te mea au ʻore. Te uiraʻa ʻorometua, i roto i te ʻApotarupo pene 14 ʻīrava 7, tē piʻihia ra ʻia haʻamori i te Atua Poiete, e te ʻApotarupo pene 13, te parau ïa nō te haʻamoriraʻa i te puaʻa e tōna hōhoʻa. ʻIa hiʻo anaʻe mai tātou i roto i teie mau ʻīrava tā tātou i taiʻo mai, nō te aha e ʻite-atoʻa-hia taua ʻaroraʻa ra i roto i te parau mau a te Atua, e te mau haʻamoriraʻa ʻītoro? Māuruuru ʻorometua. E arataʻiraʻa teie, mai tā te tāvini tō tātou ia Sam i faʻahiti iho nei, i roto i teie nau ʻīrava tā tātou i taiʻo iho nei, tē ʻite nei tātou te tahi fifi rahi i te pae vārua. E ʻere noa i niʻa iho i te tino o tō tāua fenua anaʻe. Tē ʻite ra rā tātou ē, teie nei ʻaroraʻa, teie nei fifi rahi i te pae vārua, e ō atoʻa ʻōna i roto i te taʻatoʻaraʻa o te mau fenua haʻati aʻe i teie nei ao. Maoti rā, te parau tumu o teie nei fifi i te pae vārua, maoti rā te parau ïa nō te haʻamoriraʻa, ā? E tupu, e fātata roa, e haʻamau te tahi ture, i niʻa iho i te parau nō te haʻamoriraʻa i te Atua parau mau, e tae noa atu i te Atua parau-tiʻa. Nō tātou rā i teie mahana, tē ʻite nei tātou ē, i taua haʻamoriraʻa i te pae faʻaroʻo, haʻamoriraʻa parau-tiʻa ʻore. E, maoti rā, pāhohoʻahia te reira, ʻaore rā, e ravehia te reira, nā roto i te tahi mau hōhoʻa, mai te mea rā ē, ʻo te Atua iho ā terā i muri i teie mau faʻanahoraʻa, ʻaita rā rātou i ʻite ē, ʻo te tiaporo tā rātou e haʻamori nei. Nō reira, e au ia tātou ʻia faʻaineine i tō tātou oraraʻa i teie mahana i te pae faʻaroʻo, maoti rā, haʻamau tātou i te haʻapaʻo-maitaʻi-raʻa, ā? Tae noa atu i te parau nō te faʻaroʻo, e te ʻite i te parau a te Atua. Nō reira te parau a te Atua i teie mahana, mea faʻahiahia roa. Terā rā, tē ʻite pinepine tātou i roto i te oraraʻa o te taʻata nei, ʻaita rātou e tuatāpapa nei, ʻaita rātou e heheu nei i te parau a te Atua, ā? Te vai atoʻa ra te tahi pae, tē heheu ra, e ʻere rā nā i te mana o te Atua, mea nā roto rā i tō rātou ʻite, e tō rātou feruriraʻa. Nō reira, hōʻē noa mea tā tātou e au ïa, ʻia faʻanaho maitaʻi i tō tātou oraraʻa. I teie mahana e faʻanaho tātou i tō tātou oraraʻa, i roto i te tahi ʻatiraʻa ora e te Atua. ʻEiaha paʻi tātou e haere noa i te pureraʻa, nā reira, haʻamori noa tātou i te Atua, pure noa tātou i te Atua. I mua noa i tō tātou ʻutu, e au atoʻa rā, e ō atoʻa te reira i roto i te hōhonu mau o tō tātou ʻāʻau. Nā roto i te pure, nā roto i te tuatāpaparaʻa, e nā roto i te haʻapaʻo-maitaʻi-raʻa i te mau mea iti, i te mau mea iti, te parau nō te haʻamoriraʻa. Nō te mea, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i tā tātou ʻīrava, mai tā ʻoe i taiʻo iho nei i roto i te mau ʻepisetole a Pauro, ʻia au i tō Roma, tē faʻahitihia ra te parau nō te aha? E piti ʻohipa tā tātou i ʻite nei, te parau-tiʻa e te haʻamori ʻītoro. Ā? I roto i te ʻApotarupo 14 ʻīrava 7, tē piʻi nei te Atua ia tātou, ʻia haʻamori i te Atua Poiete. E te ʻApotarupo 13, tē tūraʻi nei te taʻata ʻia aha, tē tūraʻi nei teie nei puaʻa, ʻia haʻamori ia vai? ʻIa haʻamori iāna, ʻia haʻamori i te taʻata, ʻia haʻamori i taua puaʻa ra, ʻia haʻamori i taua faʻanahoraʻa tā te taʻata i haʻamau i roto i te oraraʻa o te taʻata. E tē ʻite nei tātou ē, i roto i te Roma i te pene 1 ʻīrava 25, ā? E ʻo paʻi ē, ʻua ʻaitau i te taʻata i te parau tiʻa i te parau haʻavare. Nā roto i te haʻamori i te ʻohipa i poietehia, ʻaita rā e haʻamori faʻahou i te taʻata poiete. Tē ʻite nei tāua i teie mahana, tē tae ra tāua i te taime ē, ʻia tae noa hoʻi te taime, i roto i tō tātou oraraʻa, e tupu te tahi ʻaroraʻa rahi. E taua ʻaroraʻa, e ʻaroraʻa ia i roto i te haʻamoriraʻa i te Atua parau mau, ʻaore rā i roto i te haʻamoriraʻa ʻitoro, haʻamoriraʻa a te taʻata tātaʻitahi. Nō reira, tē ʻite nei tātou ē teie ʻaroraʻa, teie nei tamaʻi rahi hopeʻa roa, te tumu rahi roa, maoti rā, haʻamori i te Atua parau mau, ʻaore rā, e haʻamori ʻoe i te atua, i tā te taʻata i haʻamau i roto i tōna oraraʻa. Nō tātou atoʻa ia i teie mahana, tē ʻite nei au i roto i tō tātou fenua, ʻua rave rahi mau taʻata e horo nei i niʻa iho i te mau ʻohipa atoʻa tā tō tātou mau tupuna i rave. E ʻere roa, terā ʻua hahi roa te feruriraʻa o te taʻata i teie mahana. ʻAita rātou i hoʻi faʻahou i te Atua ra. ʻUa haʻamau rātou i tō rātou iho atua, mā te haʻamori iāna, mā te haʻafaufaʻa i te reira. Nō tātou rā i teie mahana, mai te peu ē, e taʻata parau mau ʻoe, e taʻata ʻoe nō te Atua, mea maitaʻi aʻe noa ʻoe, mai teie nau taʻata toʻotoru, i haʻamori i te Atua parau mau, ʻo tei hōroʻa ia tātou i te mana, nō te aro i te reira, ʻia nehenehe tātou e fānaʻo i te ora mure ʻore, ʻo tei fātata mai nei. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Hoa here mā, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa, e nā te Atua hau e tauturu mai ia tātou pāʻatoʻa i te māramaramaraʻa i tāna ra parau ʻo tē vauvauhia atu i mua ia ʻoutou, e teie atu e ʻīrava e vaiiho atu nā ʻoutou hou tātou faʻaoti atu ai te pureraʻa, ʻoia hoʻi te Mataio pene, pene 12, i te ʻīrava 30, tē nā ʻō ra, e ʻere ʻoia i tō ʻō nei iāʻu nei, nō ʻō mai ia, ʻo tei ʻore i haʻaputu atoʻa mai, ʻua haʻapurara ia. Nō reira, i teie nei ʻīrava, tē parau atu nei mātou ia ʻoutou ē, pārahi ana ā, e ananahi. Nā tō tātou ia taeaʻe Sam e puʻohu mai rā tātou i roto i te pure. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam. ʻIa, māuruuru, pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra, ʻo Iehova, te Atua tei ʻī i te aroha e te hāmani maitaʻi, mai te tau e te tau, ʻo ʻoe te Atua mana hope e tae mai i teie mahana e a muri noa atu. Nō reira tō mātou Atua, haʻamāuruuru atoʻa mātou ia ʻoe nō te parau moʻa, tei vaiihohia mai, tā ʻoe i tuʻu mai i roto i te mau pātereareha, mau perofeta, e tae noa i te mau tāvini, e tae mai i te mau ʻāpōsetolo, e faufaʻa nā mātou i te anotau tā mātou e ora nei, te ʻiteraʻa, mea nāfea ʻoe te arataʻiraʻa mai tō ʻoe nūnaʻa taʻata, nāfea ʻoe te arataʻiraʻa mai te parau nō teie nei ao, e tae noa atu i te hopeʻa. Nō reira, tē ʻite ra mātou te tupuraʻa o te mau parau tohu atoʻa, tei faʻaʻitehia mai mai roto i te faufaʻa tahito, e tō Ietu haereraʻa mai roto i te faufaʻa ʻāpī, teie mahana nei, tē mātaʻitaʻi ra mātou te tupuraʻa o taua mau mea ra i mua i tō mātou aro i teie tau nei. Nō reira, tē faʻaʻite atoʻa mai, tē haʻapāpū mai ia mātou ē, ʻua tiʻa mau ā tā ʻoe ra parau, tā ʻoe mau pāpaʻiraʻa moʻa, ʻei arataʻi, ʻei haʻapiʻiraʻa ia mātou. Tauturu rā ia mātou, ʻia rave i te māʻitiraʻa, ʻia rave i te faʻaotiraʻa, e haʻamori i te Atua mana hope, ʻoia tei hāmani i te raʻi, te fenua e te ʻī atoʻa i roto ra. E nō reira tō mātou Atua, tauturu ia mātou, e tē pure atoʻa nei mātou ia ʻoe nō tō mātou mau taʻata tupu atoʻa, nō te mau nūnaʻa atoʻa i Pōrīnetia taʻatoʻa nei, ʻia vai atoʻa mai tō ʻoe ra hau, tā ʻoe haʻamaitaʻi, tā ʻoe tauturu, ʻia ineine mātou pāʻatoʻa nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. Nā roto rā i te tauturu a te Vārua Maitaʻi, ʻeiaha te ʻite paʻari o te taʻata nei. Nō reira, i te aroha mai tā mātou pure, faʻataʻa ē i tā mātou hara, e tāparu atu mātou i te reira, nā roto aʻe i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora, ʻo tē hoʻi faʻahou mai. ʻĀmene.